हमरा नाम है छाणा पेंटर, हम करे दीवाल की पेंटिंग। अरे बाबू जरा रहना बच के, हमसे होता न किसी का वेटिंग, क्योंकि हम हैं नंबर 1 पेंटर। अरे बाबू जरा बच के रहियो। का भाई, यो दीवार पे कलर क्यों करी रा? दिवारी आईगी कई? आपी भी कलर करावां नी नयो। काई? पक्का मकान तो वणी नी रिया। आपणे कच्चा मकान पे तो वेंडी गोबर ती अशा लिपा ने पांडू फेरा तो है आपी। अरे कशो नवो कलर लावा हो? नवा नवा कलर ई तो से पया वरा के है। आपणे कच्चा मकाना वेगा छे कलर। ओ दादा, ओ कलर वाला। हाँ, बोलो, कई व्यो? कहो दादा, अरे माके लेटरिन आई थी, तो वणा पे भी इतरू माने पेंटर थी लिखवायो तो नामो। हमो ने तो यो मकान भी सरकारी कण के आयो गयो, प्रधानमंत्री वारो, तो थी नामो लिखी रा अण पे? कहो दादा, ये मकान आई रे कई सरकारी वाला? अरे काकी, यो पीएम आवास को कोनी है, यो तो वो स्वच्छ भारत है नी, वण को नारो लिखी रो हूँ यहाँ। तो कहो दादा, अरे यो कई लिख्यो थाने? यो स्वच्छ भारत में कई है? यो माय वांची ने हुणे दो, मूं भणी वणी कोनी। अरे काकी, यहाँ लिखी रे क्यों कि माँ, कचरे वाला आया है। बेटा, कचरे वाले तो हम हैं, वो तो सफाई वाला है। सोच बदलो, देश बदलो। ओ दादा, अरे खड़ी भाषा में हमज में नी आयो, थोड़ो आपणे मालवी में हमजाओ नी। खेणो कई सही री नी दीवाल पे, मारे तो कई पल्ले नी पड़्यो मार तो। अरे मांगू की भाई, मु हमजाऊं है तो, घणी हिद्दी बात लिखी है। हाँ, माए तो मालना में थी तो बीए पास हो, माए हमजाओ कई लिखी रखियो। घणा नेता वणता फरो ती तो ने। हे वरा, पीली वा कचरा उठावा वारी गाड़ी आवे की नी आवे आपणे गाम में? अरे नरे गाम में आवा लागी, नरे गाम में शुरू होई जाए एक दो साल में, घबराओ मती। हाँ तो वा जैसे आपणे बाजार में आवे ने आपी कई कां, कचरा वारो आयो, कचरा वारो आयो। तो कचरा वारा के बल्ले की रा है कि नानी सोरी है या जे थारे पासे है नी आपणे सरकली, या पूसी री तोती कि बाई, कचरा वारो आयो है। तो तू अणे की री है कि नानी, कचरा वारा तो आपी है, ई तो सफाई वारा है के। हैं? कायदा की वात है के कोनी? तो आपी आपणी सोच बदलावा तो देश बदलेगा के। आपी कचरा तोकवा वाला, सफाई वाला है, कचरो वारो की रा है, कचरा वाला तो आपी है के। याज बात लिखी री के अण पे कि हमजो, जो कचरो वारो है ने जो सफाई वारो है, वणा में फर्क करो। वायो, वायो, मांगू का भाई जी, ती तो घणा होशियार वैया का है। थाने एक सनी वार लागे ने मो हमजाई दी का, हैं? अने दीवाल पे भी हिद्दो समझाई रखियो है। खासियत तो अणी दीवाल पे लिखवा वाला की है। तो मांगू की भाई, या बात आपा सबे हमजाणी है कि जो कचरो उठावा आवे, वी तो सफाई कर्मी रे, कचरो करवा वाला तो आपी रा। अने भले जो भी आपणो कचरो लेवा आई रह्या है, वण के प्रति सम्मान और आदर को भाव राखो, क्योंकि जहाँ सफाई रे, वहाँ भगवान को वास रे, और जो कचरो लेवा आई रह्या है, अशा सफाई कर्मी तो देवतुल्य है। हमजी गी मांगू का भाई जी। कई हमजी गी? या हमजी कि आपी सोच बदलांगा, तो देश बदलेगा। गांव नगर ये साफ राखवा के हंडे हंडे विचारा की सफाई भी बहुत जरूरी है। अच्छो विचार राखांगा तो देश जल्दी थी बदलेगा।